Un dó gbe nú mi nɔví súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖo Klísu mɛ. Recevez mes salutations, chers frères et sœurs dans le Seigneur. Mi kúdó Mawu sínsɛn. Bonne célébration. Hǔn mǐ ná ɖó nukɔn yiyi ɖo akpáxwé e mǐ ɖo nǔkplɔ́nmɛ se ɖe wɛ sín aklúnɔzángbe ɖě ɔ́, nous allons donc, tɛ́ntin mɛ dɔ̌n. Nous allons donc continuer dans notre enseignement que nous avons entamé depuis le milieu de la semaine passée. Bɔ égbé ɔ́, mǐ ko mɔ nǔkplɔ́nmɛ dó wěma e mɛɖesɛ́dó Pɔ́lu é wlán sɛ́ dó Timɔtée, akpáxwé 2gɔ́ ɔ́, égbé ɖo nǔkplɔ́nmɛ gbasá zǎnzǎn tɔn, mǐ kɛ nu dó xixa mɛ 3gɔ́ ɔ́ jí. Donc, aujourd'hui, à la classe de dimanche, nous avons parlé de 2 Timothée 1, verset 3. Bɔ hwe élɔ́ nu din ɔ́, mǐ ná gbéjé wěma ɖokpó énɛ́ ɔ́ kpɔ́n. Ɖo ta ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ná nɔ, mǐ ná yi xixa mɛ 4gɔ́ kpó 5gɔ́ kpó jí. Cette fois-ci, nous allons glisser au verset 14 et au verset 4 et 5. Hǔn nú mɛ e nɔ xa fɔngbe lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo fínɛ́ ɔ́, yě ní kɛnklɛ́n bó gɔ́ alɔ nú mǐ. Si ceux qui lisent le fon sont à la page, qu'ils veuillent bien nous aider. 2 Timothée chapitre 1, verset 4 à Timɔtée sín wěma wlán sɛ́ dó mɛ, akpáxwé 2, ta nukɔntɔn, xixa mɛ 4gɔ́ sɔ́ yi 5gɔ́. Un nɔ flín avǐ e a ya é, bó nɔ́ ɖó jlǒ ɖaxó ɖɔ má lɛ́ wá mɔ we, bónú xomɛ ná hun mì titewungbe. Nǔɖiɖi titewungbe e a ɖó ɔ́ ɖo ayi ce mɛ, bɔ un ɖo flínflín wɛ. Nǔɖiɖi énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ towe sín nɔ Loyízi kpódó nɔ towe Enísi kpó ɖó jɛ nukɔn nú we. Un ka ɖeji ɖɔ hwi lɔ ɖó nǔɖiɖi énɛ́. Amen. Verset 4. Je me rappelle tes larmes et je désire te voir afin d'être rempli de joie. Je garde en effet le souvenir de la foi sincère qui est en toi. Elle a d'abord habité ta grand-mère Loïs et ta mère Eunice, et je suis persuadé qu'elle habite aussi en toi. Encouragement à la fidélité. Énɛ́, bɔ mǐ ná ɖe nǔɖé lɛ́ɛ sín akpáxwé e mǐ se din ɔ́ mɛ, akpáxwé e mǐ xa din ɔ́ mɛ. Nous allons sortir donc quelques leçons de ce passage que nous avons lu. Pɔ́lu ɖɔ émí flín avǐ e Timɔtée ya é. Paul se rappelle les larmes de Timothée. Bó ka ba ɖɔ émí ná lɛ́ vɔ́ mɔ ɛ, bónú awǎjijɛ émítɔn é ní gɔ́. Et il veut bien le rencontrer à nouveau pour que sa joie soit parfaite. Fítɛ́ avǐxó ka gosín? Et d'où viennent les larmes? Mǐ ná flín ɖɔ hwenu e Pɔ́lu wá sɔ́ nǔ bó xwe Jeluzalɛ́mu ɔ́, é wá nɔ te ɖo to e è ylɔ́ ɖɔ Milée ɔ́ mɛ. Nous nous rappelons bien que quand Paul voulait aller à Jérusalem, il s'est arrêté à Milet. Lobo ɖɔ yě ní kplá agunnukɔntɔ́ e ɖo Efɛ́zi lɛ́ɛ ɔ́, yě ní kplá yě mɛ bǐ kpí wá bónú xó e émí ɖó ɔ́, émí ná ɖɔ nú yě. Et il a envoyé chercher les responsables des églises à Éphèse pour s'entretenir avec eux. Hǔn hwenu e agunnukɔntɔ́ Efɛ́zi tɔn lɛ́ɛ wá ɔ́, Timɔtée lɔ é ɖo yě mɛ. Timothée, étant l'un des responsables d'Éphèse, a dû être de cette délégation. Bɔ Pɔ́lu yí xó bó ɖɔ ɖěe wɛ é wa Mawu zɔ́ gbɔn, ɖěe é sɛn Mawu gbɔn, ɖěe wɛ yě mɛ e nyí agunnukɔntɔ́ lɛ́ɛ yě ná kpé nukún dó azɔ̌ yětɔn wú gbɔn bó ná wlí bo nú agunví lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, Pɔ́lu é ɖɔ nú yě bó ɖɔ xó gěgé gěgé ɖěvo lɛ́ɛ nú yě. Paul a pris la parole et a parlé de comment lui-même il a servi, comment il voit le ministère et comment les responsables d'église qu'ils sont devraient se comporter vis-à-vis du ministère. Hǔn ée é ɖɔ xó ɔ́ nú yě kpé ɔ́, é wá jɛ kpoli lobo xo ɖɛ nú yě. Après quoi, il s'est agenouillé et il a prié pour eux. Hwenu e Pɔ́lu jɛ kpoli bó xo ɖɛ nú yě ɔ́, é ɖɔ yě mɛ bǐ bɛ́ avǐ. Et quand Paul s'est agenouillé et a prié pour eux, eux tous fondirent en larmes. Timɔtée lɔ ɔ́ ɖo yě mɛ. Timothée faisait aussi partie de la délégation. Étɛ́ ka dó avǐ nú yě hwe ɔ́ nu? Mɛɖesɛ́dó alɔ yi ɖɔ wɛ ɖɔ é kú ná nyí yá, kabǐ mɛɖesɛ́dó alɔ yi ɖɔ wɛ ɖɔ afɔ wɛ ná nyɔ́, bɔ yě ná lɛ́ vɔ́ mɔ émí ɖěvo. Nukún émítɔn mɛ ɔ́, é cí ɖi gǔdo gúdo tɔn e yě ná mɔ ɔ́, é jɛ́n ɖíe mɔ wɛ yě ɖe. Qu'est-ce qui a causé les pleurs? Le serviteur de Dieu, Paul, était en train de dire que c'est possible que cela soit, c'est très probable que cela soit la dernière fois qu'ils se voient face à face. Énɛ́ hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná ahwixo yě bɔ yě ya avǐ. Et cela a amené sur eux une tristesse et ils ont pleuré. Hǔn mǐ mɔ ɖɔ é sixú ko nyí ɖasin énɛ́ lɛ́ɛ, avǐya énɛ́ lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ mɛɖesɛ́dó ɔ́ é wá ɖe din nú Timɔtée ɖo wěma élɔ́ e é wlán sɛ́ dó bɔ mǐ ɖo xixa wɛ din ɔ́, mǐ ɖo kpínkplɔ́n wɛ din ɔ́. É sixú nyí avǐ énɛ́ e é ya hwe ɔ́ nu bɔ Timɔtée ɖésú ɖo yě mɛ ɔ́, é xó ná ɖɔ wɛ mɛɖesɛ́dó Pɔ́lu ná ko ɖe. Donc Paul peut-être est en train de parler de ces pleurs-là, que ces larmes-là que Timothée aussi, faisant partie de la délégation, aurait coulées dans le temps. É ka sixú nyí ɖɔ hwenu e yě ɖó alɔ ta nú Timɔtée lobo xo ɖɛ n'i bó ná dó zǒgbe devízɔ́ e Mawu sɔ́ n'i ɔ́ jí ɔ́, é sixú nyí hwe énɛ́ nu wɛ Timɔtée ná ko ya avǐ. Ça pourrait aussi avoir été que le jour de son ordination, Timothée aurait coulé des larmes aussi. Bɔ é si nyí avǐ énɛ́ ɔ́ xó ɖɔ wɛ mɛɖesɛ́dó ɔ́ é ná ko ɖe ɖo fí. Le serviteur de Dieu, Paul, serait peut-être en train de parler de ces larmes-là. Nǔ e mǐ ná hɛn wú ɖo fínɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jlé étɛ́? Et ce que nous devons garder là, nú mɛɖé nɔ mǐ kpá, kabí nú mǐ nɔ fí ɖé, mǐ bló azǎn ɖé kpódó mɛɖé lɛ́ɛ kpó, mǐ bló xwe ɖé kpó yě kpó, mǐ bló hwenu ɖé kpó yě kpó ɔ́, hwenu e mǐ ka jló ná wá yi ɔ́, hwenu e mǐ ná dó ɖabɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka nɔ cí nú yě? É ná nyí nǔ bó ná víví nú yě wɛ a, kabí é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ nú yě bɔ yě ná ya avǐ? Ce que nous allons garder, c'est ceci. Lorsque nous passons du temps, peut-être des mois, des années, des semaines avec les gens et nous voulons les quitter, quel est leur sentiment? Est-ce qu'ils sont contents de notre départ ou ils sont attristés? Hǔn xó kanbyɔ́ énɛ́. C'est là la question. Nyɛ mɛ nǔɖinú Klísutɔ́, bɔ un zán kpó mɛɖé lɛ́ɛ kpó. Mǐ bló hwenu gěgé, é o, hwenu kpɛví ɖé jɛ́n mǐ bló. Nɛ̌ wɛ un ka nɔ wa nǔ gbɔn? Kabí nɛ̌ wɛ un zán gbɔn, bónú ɖɔ yiyi ce ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ní mɔ ɖɔ jlé, éo, mɛ élɔ́ e xwe yi gbe din ɔ́, nǔ hwe ɖo mǐ wú mɛ. Mɛ élɔ́ e jló ná jó mǐ dó din ɔ́, é nyí nǔ bó víví nú mǐ ɖěbǔ ǎ. Ényí ɖɔ Mawu si bló nú é lɛ́ vɔ́ nɔ mǐ gɔ́n gɔ́ ná wɛ ɔ́, é ná nyɔ́. Nɛ̌ wɛ un nɔ wa nǔ gbɔn? Comment est-ce que je me comporte en tant que chrétien? Lorsque je passe du moment avec les gens, est-ce que les gens regrettent mon départ ou bien ils acclament mon départ? Est-ce qu'ils auraient aimé que je reste un peu plus ou non? Éyɛ́ nɛ́, misionɛ́ é tín mɛ ganjí. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nú yě nɔ mɛ gɔ́n bɔ yě xwe yi gbe ɔ́, è nɔ ɖɔ có, Mawu wa nǔ mɛ nya. Aklúnɔ, aklúzu gban wɛ a zɔ̌n mǐ lě a. Il y a certaines personnes, quand ils vont rester avec les gens, ils vont vouloir partir, les gens bénissent le Seigneur pour dire : Seigneur, merci parce que tu nous as déchargés d'une croix. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ka tíin bɔ nú yě nɔ mɛ gɔ́n abǐ yě nɔ mɛ kpá káká bónú ɖɔ yě wá xweyǐgbe ɔ́, è nɔ ɖɔ: "Yiyi wɛ jɛ́n a ɖe mɔ̌ nɛ́ a? A nǎ yi jɛ́n wɛ a?" Bɔ è nɔ nyi avǐ. Il y a quand même d'autres personnes, lorsqu'ils nous fréquentent, lorsqu'ils sont à côté de nous, ils passent du temps avec nous, ou bien ils passent du temps avec les gens et ils veulent partir, les gens ont du mal à les laisser partir en disant : « Oh, mais pourquoi si tôt ? » Mɛ nǎ wɛ hwɛ nyí ɖo mɛ we énɛ́ lɛ́ɛ mɛ? Des deux. Mɛ e nɔ nɔ mɛ kpá, bɔ é xweyǐgbe ɔ́, è nɔ yi jɛ ahan, lobo nɔ kɔn dó glasi jí bó nɔ nu bó nɔ ɖɔ: "Aklúnɔ, é ná cɛ́ nú we" ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn hwɛ nyí a? Kabí mɛ e é nɔ mɛ kpá, é zán xá mɛ káká bɔ é xweyǐgbe ɔ́, è nɔ bɛ́ avǐ ɔ́, é wɛ a nyí a? Est-ce que, en tant que chrétien, tu es quelqu'un dont le départ réjouit ou dont le départ attriste ? Nǔ ɖokpó jɛ ɖo hwɛndo ce mɛ wá yi, é ka nyí nǔ nyanya ɖé ǎ mɛ. Mi mɛ bǐ tunwun ɖɔ nɔví ce wlí alɔ sunzán e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́ mɛ, 13 janvier. Vous savez que le 13 janvier, ma sœur s'est mariée. Bɔ daxwín énɛ́ mɛ ɔ́, nɔ ce wá. Et ma maman était venue. Hǔn, è wlí alɔ kpé ɔ́, nɔví ce ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yě dɛ ɔ́, ayǐhɔ́n tɔn gbe abǐ azǎn tɔn gbe tɔn jɛ́n yě dó hǔn bó ɖidó. Donc, juste après la célébration, mes autres frères et sœurs, ils se sont repliés. Amɔ̌ grand-maman éyɛ, é nɔ te kpɛɖé. Mais ma maman, elle a dû passer un peu plus de temps. É ɖibla bló sunzán ɖokpó mɔ̌. Elle a dû faire environ un mois avec nous. Bɔ hwe yɔ́ nú ɖíe wá bɔ é jló ná yi. Et elle voulait partir. Bɔ nǎ yi wɛ é ɖe égbé. Elle voulait partir, disons aujourd'hui. Bɔ vǐvú tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ko tunwun, yě gosín azɔ̌mɛ bó wá tlóló ɔ́, yě kanbyɔ́ ɖɔ: "Grand-maman ko yi wɛ a?" Et mes enfants qui constituent ses petits-enfants savaient déjà. Et dès leur retour, elles ont demandé : « Est-ce que grand-mère est déjà partie ? » Bɔ nɔ yětɔn yí gbe nú yě bó ɖɔ: "Ɛɛn, é ko yi." Et leur maman a répondu : « Oui, elle est déjà partie. » Bɔ mɛ kpɛví ɔ́, é dó kɔ do bɔ nukún tɔn hinhan ɖasin. Et la plus petite a commencé par pleurer. Elle a commencé par avoir des larmes aux yeux. Bɔ nyɛ wá ɖɔ: "Éǒ, é ko yi ǎ." Et moi, j'ai dit : « Non, elle n'est pas encore partie. » Bɔ yě mɛ bǐ lɔ́n yi jǐ, bó kán wezun byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ. Elles tous ont sauté de joie et ont couru et sont rentrées dans la chambre. Din ɔ́, ayǐ má hɔ́n a, bɔ grand-maman wá yi nǔgbó a? Maintenant, le lendemain, grand-maman est quand même partie. Bɔ yě gosín azɔ̌mɛ bó wá. Et elles sont revenues. Bɔ yě lɛ́ kan xó ɖokpó ɔ́ byɔ́. Elles ont encore posé la même question. Nɔ yětɔn ɖɔ nú yě ɖɔ: "Ɛɛn, égbé wɛ." Et leur maman a dit : « Oui, aujourd'hui, elle est partie. » Bɔ yě dɛ ɖésú wá mɔ nǔgbó ɖɔ jí grand-maman yi. Et elles ont vu que grand-maman est partie vraiment. Bɔ mɛ kpɛví ɔ́ bɛ́ avǐ. Et la petite a commencé par pleurer. Bó jɛ avǐ ya jí. Elle a pleuré, elle a pleuré à chaudes larmes. Bɔ mɛxó ɔ́ ɖɔ nú mɛ kpɛví ɔ́ ɖɔ: "Éǒ", ɖɔ mɛ̌si yě dɛ tɔn kplɔ́n yě ɖo azɔ̌mɛ ɖɔ è nɔ ɖó courage, courage wɛ è nɔ ɖó. Et l'aînée a dit : « Mais non, notre maître nous a déjà enseigné à l'école qu'on doit avoir le courage. Il faut avoir le courage. » Ée é ɖɔ énɛ́ ɔ́ kpé ɔ́, Et quand elle a fini de dire ça, é dɔn awu tɔn bó lɛ́ jɛ ɖasin súnsún jí. Elle-même a pris sa robe et a commencé par essuyer les larmes encore. É ɖɔ courage xó nɔví tɔn kpé ɔ́, é ɖésú bɛ́ avǐ. Donc, quand elle-même a fini d'encourager sa sœur, elle-même a commencé par pleurer aussi. Étɛ́ wɛ grand-maman ka nɔ bló nú yě? Mais qu'est-ce que la grand-mère leur faisait ? Nɛ̌ grand-maman nɔ traiter yě gbɔn? Comment la grand-mère les traitait ? Vǐ xóxó énɛ́ lɛ́ɛ din, é nɔ lɛ́ zé yě bó nɔ lɛ wǔ nú yě. Elle les prend et elle les lave. Bó ná dɔn yě kplé bó ná da alisá ɖó xá yě bɔ Et elle les fait asseoir et elle commence par leur raconter des petites histoires. Elle rit avec elles. Nǔ ɔ́ bǐ jɛ́n nɛ́ mɛ. C'est tout. Nɛ̌ wɛ mǐ nɔ zán gbɔn hwenu e mǐ ɖo kpɔ́ xá mɛ lɛ́ɛ bónú ɖɔ yiyi mǐtɔn ɔ́, é ní vɛ́ nú yě? Comment nous faisons ? Quel comportement avons-nous lorsque nous sommes avec les gens pour que notre départ les attriste ? Mǐ ní má wɔn ó, yisenɔ wɛ mǐ nyí. N'oubliez pas, nous sommes des chrétiens. Bɔ é nyí ɖɔ nǔ ɖo ganjí wɛ bónú mǐ zán kpó mɛɖé kpó káká bó wá yi ɔ́, mɛ ɔ́, é ɖó ná ya avǐ. É má tlɛ ya ɖo nukúnta lě ǎ, bó ɖó courage ɔ́, é ka ná ya dó xomɛ. Mais en vrai, si nous voulons quitter quelqu'un, la personne doit pleurer. Même s'il a suffisamment de courage pour ne pas pleurer, pour que nous voyions ses larmes, il doit pouvoir pleurer intérieurement. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mɛɖesɛ́dó ɔ́ ɖɔ un flín nǔɖiɖi e, foi sincère, nɛ̌ fɔngbe ɔ́ ka ɖɔ gbɔn? Un flín nǔɖiɖi titewungbe, nǔɖiɖi jɔ nǔɖiɖi e a ɖó ɔ́. Donc, quand on va faire un pas de plus en avant, l'apôtre dit : je me rappelle de ta foi sincère. Je ne sais pas comment le fon a traduit ça. Je ne me rappelle pas, oui. Je pense que c'est bon de prendre le passage, le verset 4, le verset 5. Nǔɖiɖi titewungbe. Ahan, énɛ́. Énɛ́. Nǔɖiɖi titewungbe. Donc, la foi sincère, nǔɖiɖi titewungbe e a ɖó ɔ́. La foi sincère. É nyí nǔɖiɖi yɛmɛnúwiwa tɔn ǎ. Ce n'est pas une foi d'hypocrisie. Ce n'est pas une foi qui va berner les gens. É nyí nǔɖiɖi agama ǎ. Et ce n'est pas une foi de caméléon. Bɔ é nyí ɖɔ nǔɖiɖi énɛ́ ɔ́, é jɛ fí ɖé ɔ́, é nɔ zé sinmɛ e fí ɔ́ ɖó ɔ́, é nyí nǔɖiɖi mɔ̌hunkɔtɔn wɛ Timɔtée ɖó bɔ Pɔ́lu ɖo ɖiɖɔ wɛ ǎ. Et Timothée n'a pas cette foi-là qui se confond à la couleur de l'environnement, tel un caméléon. Non. Nǔɖiɖi titewungbe ɔ́. Une foi sincère. Nǔɖiɖi ɖětɛ́ hwɛ ka ɖó? Toi, quel genre de foi as-tu ? Ɖó mǐ mɔ we ɖo tɛ́ntin mǐtɔn ɔ́, nɔví ɖo Klísu mɛ jɛ́n mǐ ná ylɔ́ we ɖɔ. Mǐ dɛɛ mǐ ná ylɔ́ we ɖɔ nǔɖitɔ́. Si nous te voyons au milieu de nous, nous t'appelons frère en Christ, croyant. Ahan, din ɔ́, nǔɖiɖi ɖětɛ́ hwɛ ka ɖó? Mais c'est quel genre de foi tu as ? Nǔɖiɖi e nɔ ɖo, yovó ɖɔ intérêt tɔn ba wɛ ɔ́, é wɛ a ɖó a? Est-ce que ta foi n'est que à cause de tes intérêts ? Ɖagbe towe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́. Juste pour tes biens ? É wɛ zɔ́n bɔ hwɛ ɖi nǔ Jezu a? Et c'est à cause de ça seulement que tu professes Jésus ? Kabí nǔɖiɖi ɖě hwɛ ɖó ɔ́, xɔse ví ɖé, ebǒ ví ɖé wɛ a? Ah, ce que peut-être ta foi-là, c'est un peu de foi, un peu de gris-gris. Nǔ alɔkpa ɖětɛ́ hwɛ ka ɖi nú Jezu? C'est quel genre de foi toi tu as en Jésus ? Nǔɖiɖi ɖě ma gbɛ́ vision bibló bó ma gbɛ́ Fá kínkan ǎ, é wɛ hwɛ ɖó a? Est-ce que tu as cette foi-là qui n'occulte pas d'aller faire la vision ou d'aller consulter chez le prêtre du Fa ? Est-ce que c'est cette foi-là que tu as ? Nǔɖiɖi e ɖo fínɛ́ bɔ nú jɔhɔn ɖé ko wá ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ ɖé ko wá ɔ́, é ná zɔn gɔgɔgɔ bó xwedó e ɔ́, nǔɖiɖi énɛ́ wɛ hwɛ ɖó nú Jezu a? Est-ce que ta foi-là te permet de partir avec tout vent de doctrine ? Un vɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɖɔ é ní nyí nǔɖiɖi titewungbe e xó wɛ mɛɖesɛ́dó Pɔ́lu ɖɔ ɖo fí nú Timɔtée ɔ́, bó ɖe kúnnu ná ɖɔ é wɛ é ɖó ɔ́. Un vɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɖɔ é ní nyí nǔɖiɖi mɔ̌hunkɔtɔn wɛ mǐ ní ɖó. Je nous en conjure, autant que nous sommes, d'avoir cette foi sincère dont parle Paul envers Timothée. Bɔ nǔɖiɖi titewungbe énɛ́ e sín xó wɛ mɛɖesɛ́dó ɔ́ ɖɔ ɔ́, fítɛ́ wɛ Timɔtée ka ba sín, nɛ̌ ka wá gbɔn bó ɖó nǔɖiɖi mɔ̌hunkɔtɔn? Comment est-ce que Timothée a pu avoir cette foi sincère ? Mɛɖesɛ́dó ɔ́ lɛ́ ɖɔ ɖo wěfɔ ɔ́ mɛ. C'est dit encore dans ce verset par l'apôtre. É ɖɔ nǔɖiɖi énɛ́ e mamá towe ɖó, nɔ towe sín nɔ ɖó, bɔ nɔ towe ɖésú ɖó ɔ́. Il dit : cette foi que ta grand-mère a et que ta maman aussi a. Kanbyɔ́ ɖokpó ɖíe. Voici une question. Hwɛ ko ɖi nǔ Jezu, kabí? Toi, tu es déjà chrétien, n'est-ce pas ? Bɔ a ɖó nǔɖiɖi titewungbe xó e ɖɔ ɖo fí din ɔ́. Et toi, tu as cette foi sincère. Din ɔ́, étɛ́ bló wɛ hwɛ ka ɖe bónú ɖɔ nǔɖiɖi titewungbe énɛ́ ɔ́, vǐ towe, vǐvú towe lɛ́ɛ yě ní ɖó? Que fais-tu ? Quel est le travail que tu fais de sorte que tes enfants, tes petits-enfants aussi aient cette foi sincère ? Nɛ̌ wa nǔ gbɔn wɛ a ɖe bónú ɖɔ mɛ e ɖo hɛ̌n towe nu lɛ́ɛ, mɛ e ɖo lɛ̌dó tɛn towe lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ní ɖó nǔɖiɖi titewungbe mɔ̌hunkɔtɔn? Comment est-ce que tu fais ? Quels sont les travaux que tu fais, comment tu agis de façon intentionnelle pour que ceux qui t'entourent, ceux qui sont tes voisins, ceux qui sont de ta famille puissent avoir aussi cette foi sincère ? Bɔ má ɖɔ nǔ ɖokpó nú we. Voici une chose. Ényí ɖɔ a ma wa nǔ ɖěbǔ ǎ, si tu ne fais rien, bɔ a tɛ ɖó nǔɖiɖi titewungbe ɔ́, et même si tu as cette foi sincère, hwenu e a ma sɔ́ ná ɖo fí ǎ, quand tu ne seras plus ici, ɖó gbɛtɔ́ ɖíe ma nɔ sɛn ayǐ. Parce que nous n'allons pas rester ici indéfiniment. Bɔ jǐdɔ́ gbɛ tɔn kɔn nɔ hú kú tɔn gbeɖé ǎ mɛ. Et le temps que nous passons sur la terre est de loin inférieur au temps que nous passons après la terre. Nǔgbó wɛ bɔ mǐ mɛ yisenɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kú ɔ́, lindɔ̌n mǐtɔn ɔ́ é ná yi sɛ́xwé. C'est vrai, les chrétiens que nous sommes, quand nous finissons notre course ici-bas, notre âme rejoint le ciel. Din ɔ́, ɖěe a ma sɔ́ ná ɖo fí ǎ, Maintenant, quand tu ne serais plus ici, gǔdo mɛ towe ɔ́, nɛ̌ é ká ná cí gbɔn? Comment serait ton arrière quand tu vas quitter là? Qui va assurer tes arrières? Comment? Quel sera le résultat? Nɛ̌ wa nǔ gbɔn wɛ a ɖe bónú ɖɔ a wǎ gosín ayǐkúngban élɔ́ jí fí ɔ́, xwé towe ma ná wá nyí siège vodún tɔn ǎ? Comment tu fais de sorte que quand tu vas quitter cette terre, ta maison ne devienne pas le siège des religions endogènes? Nú a ma wa nǔ ɖěbǔ ǎ, bónú ɖɔ Mawu wá yí fúnfún towe ɔ́, Si tu ne fais rien jusqu'à ce que le Seigneur arrache ton souffle, é ká tɛ ná yi dɔ̌n lɔ ǎ. Nú a ma wa nǔ ɖěbǔ ǎ, bónú gǎn wá vɔ ɖo wǔtú towe, bónú a ma sɔ́ wá ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖěbǔ ǎ, tu n'as même pas besoin de mourir. Si tu ne fais rien jusqu'à ce que tu n'aies plus de force, nukún towe mɛ wɛ, c'est devant toi nǔ e a ma ba kpɔ́n gbeɖé ǎ, que ce que tu n'as jamais voulu, vǐ towe lɛ́ɛ ná bló. tes enfants vont faire. Fí ɖěvo wɛ yě ná yi bló ɖe ǎ mɛ. Ils ne vont pas faire ça ailleurs. Yě ná bló ɖo xwé towe gbe. Ils le feront devant toi, Ɖó è mɔ ɖɔ dans ta maison. Ɖó è mɔ ɖɔ hwɛ kún sɔ́ ɖó gǎn ó. Parce qu'on voit que le lion peut rugir, mais il ne peut plus mordre. Eyo, énɛ́. Nukún towe mɛ wɛ è nǎ zé vodún bó ná lí ɖó xwé towe gbe ɖe. Donc c'est devant toi qu'ils vont installer d'autres cultes dans ta maison. Bɔ a ka sɔ́ sixú wa nǔ ɖě ǎ. Et tu ne pourras rien. Étɛ́ bló wɛ a ɖe bónú ɖɔ nǔɖiɖi titewungbe énɛ́ e a ɖó ɔ́, é ná kɔn jɛ vǐ towe lɛ́ɛ jí bó kɔn jɛ vǐvú towe lɛ́ɛ jí, bɔ a ma sɔ́ wá ɖo fí ǎ, nǔɖiɖi titewungbe énɛ́ ɔ́, é ná ɖo kúnkan towe mɛ? Qu'est-ce que tu fais pour que cette foi sincère que tu as puisse jaillir sur tes enfants, sur tes petits-enfants et sur tes arrière-petits-enfants, de façon continuelle, que cette foi sincère soit présente dans ta progéniture? Ényí ɖɔ a ma ɖo nǔ ɖěbǔ wa wɛ din ǎ, Si tu ne fais encore rien maintenant, bo yá wǔ bó jɛ azɔ̌ jí. commence maintenant. Ɖó Jezu ɖésú ɖɔ, Parce que Jésus lui-même a dit, é jɛ ɖɔ má wa azɔ̌ mɛ e sɛ́ mì dó ɔ́ tɔn hwenu e kéze kpo ɖo te é. Jésus a dit, il est bon, pendant qu'il fait jour, que je fasse l'œuvre de celui qui m'a envoyé. Ɖó zǎn ná kú, Parce que voici, la nuit vient bɔ mɛ ɖé sɔ́ sixú wa nǔ ɖě ǎ. où personne ne pourra travailler. Mǐ ná xo ɖɛ Prions. ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Aklúnɔ Mawu, mǐ dó kpɛ́ nú we. Merci, Seigneur. Gbɔn xógbe élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, wěfɔ élɔ́ lɛ́ɛ mɛ, a lɛ́ wá flín mǐ ɖɔ nǔɖinúwetɔ́ e mǐ nyí ɔ́, ényí mǐ wá yi nɔ fí ɖé, mǐ kpó mɛɖé kpó wá zán ɖo fí ɖé káká bónú ɖɔ mǐ wá yi ɔ́, nǔ ɖo ganjí wɛ ɔ́, yiyi mǐtɔn ná nɔ vɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ, é nyí mɛ lɛ́ɛ wɛ ná nɔ xo alɔ nú yiyi mǐtɔn ǎ. Aklúnɔ, bo zé nǔwúkpíkpé mɔ̌hunkɔtɔn, nǔ e nɔ bló, ɖěe è nɔ sɛn mɛ gbɔn, ɖěe è nɔ wa azɔ̌ kpó mɛ kpó gbɔn, bɔ nú è wǎ yi ɔ́, è nɔ jɛ do mɛtɔn ɔ́, Aklúnɔ, zě walɔ énɛ́ lɛ́ɛ dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn mɛ. Amen. Aklúnɔ, a lɛ́ vɔ́ wá flín mǐ ɖɔ jí lé nǔɖinúwetɔ́ e mǐ nyí ɔ́, bó ɖó nǔɖiɖi titewungbe ɔ́ nú we ɔ́, mǐ ɖó ná bló nǔ bǐ, bónú ɖɔ mǐ wá gosín fí ɔ́, kúnkan mǐtɔn ɔ́, é ná zé nǔɖiɖi tɔn jínjɔ́n hwɛ Mawu mavɔ mavɔ jí, C'est ça. bó zé jínjɔ́n vǐ towe Jezu jí. Amen. Aklúnɔ, nǎ nǔkpíkpé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, Amen. bónú ɖɔ mǐ ní sixú lá wɛn ɖagbe. Ná nǔkpíkpé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn bónú ɖɔ kplɔ́n e jɛ xá bɔ mǐ ná ná vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ní sixú ná yě hwenu e fúnfún kpo ɖo mǐ mɛ din ɔ́. Amen. Ná mǐ nǔkpíkpé mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Nǔ e nyí nǔ bó nɔ glɔ́n ali nú mǐ, abǐ nǔ e nyí nǔ bó nɔ wá fun ahwan xá nǔɖiɖi mǐtɔn, nǔ e nyí nǔ bó nɔ ba ná dó avaja tito e bló wɛ mǐ ɖe, bó ná zé nǔɖiɖi dodó ɔ́ zé jínjɔ́n ayǐ ɖo hwɛndo mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, Aklúnɔ, fun ahwan xá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Amen. Mǐ dó kpɛ́ nú we. Amen. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ wɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Amen.